Joto no lamchak sa ou, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini yo nang buskang wo khupokta tuibimo khe Bru Snungnai Mthoh Rajaha wo Agorpha doli yo tini yo university yo snung tongnai rao no tui ye keha region khathoi yagmo se, June salhama nokha bo sikhol bo sinima sal wo tini yo region pho no khongchi broi kaha, bo rao khathoi yagmo khe tini yo BSM ni tangphang tuiphang rao tini yo central nching yo advisor committee rao khe la sing ye bo committee no khathoi ye ri ha. Buskang wo tre haba hing ye naman ba panda wo. Are bo ye tini yo joto region tongnai rao pho, akhe tre region khathoi ya rao ong tong khe central bai advisor rao thing krung ye region kroi zaga wo khathoi mai nai ni ba panda wo joto no, bodei khe haba la naman ba panda wo. Tini yo bo video rao wo chung nuh ye bo YouTube channel dei khe nang no nai ye siri nai ni ba panda wo. Joto no raisa ching tei paithai jora nai nai ya khe bo channel no kta ong khe nang subscribe khe nai ye abo abo khe ang no ang no kau na. Hing khe raisa na ne, joto janja ni aro nai, naisi i janja no le khai. Yaphai phimo. Hing khe raisa ni ha dou. Ang. Tini sal kchang sal kaham wo. Tini sal kchang sal kaham wo. Among apa. Among apa. Sal tal. Sal tal. Akhe Bosomoti no sakhi la ye. Akhe Bosomoti no sakhi la ye. Bkha bai mkhu bai. Bkha bai mkhu bai. Bahaing bai mthoi bai khe ye. Bahaing bai mthoi bai khe ye. Bru Snungnai Mthoh ni tangmung tuimung rao no. Bru Snungnai Mthoh ni tangmung tuimung rao no. Yachaoh ye la ha. Yachaoh ye la ha. Akhe ang tini nching yo. Akhe ang tini nching yo. Bru Snungnai Mthoh ni keha tuiphang ong ye. Bru Snungnai Mthoh ni keha tuiphang ong ye. Bru Snungnai Mthoh ni mmul bai. Bru Snungnai Mthoh ni mmul bai. Bru dopha ni ham pandam baoh ye. Bru dopha ni ham pandam baoh ye. Mmang bai rangma pal tong ksung ha. Mmang bai rangma pal tong ksung ha. Ang sasaoh no Bru Snungnai Mthoh ni baoh ye yaphai ha. Ang sasaoh no Bru Snungnai Mthoh ni baoh ye yaphai ha. Khakchang ha. Khakchang ha. Pai ha suh no.